Repel tulah yang nak. Repel. Repel. Nah, si kamu kece. Wah, ambo lah nak ke Oni Salon lah jauh nian. Kau tak dandan ambo ya? Apa nak ikut dia kami ni kuliah? 20 April tu. Iya, 21. Oh. Nah, dan mana gitu? Masuk, masuk ke rumah siksa ni. Apa rumah siksa? Masuk, masuk, masuk. Masuk siko ambo. Ambo ado galo ya. Baju ambo ado. Sanggul ado. Sanggul ado. Ko bunga ambo ya. Kau kan dandan kau ke ambo, ko baju ambo ado. Sanggul ambo ado. Serah kau. Pokoknya ambo nak beda. Ya, jangan sampai ke, jangan kau niru yang lain-lain. Ambo harus beda. Ambo ado, ambo ganti baju dulu ya. Ambo tunggu siko ya. Tunggu situ. Jangan nengok-nengok situ. Malu ambo kelak. Kau nengok-nengok aurat ambo. Ya. Jangan ya, jangan nengok. Woi, dah belum? Belum, kau dulu lah kau nengok. Malu ambo. Udah. Kalau kau kancing ko belakang tu. Ha. Kau dak pakai BH? Woi, jangan pakai. Ambo kan walaupun ambo cantik, ambo lanang juga ambo. Mikut kontes aja biar ambo kelak menang ya. Pokoknya kau bikin ambo kelak sanggul ambo yang elok. Jangan kau samakan yang lain ya. Nah, yang lain itu biarnya cak itu, ambo nak unik-unik aja ambo. Kelak kalau ambo menang, ambo traktir kau makan sebelah ya. Cantik kan ambo ya? Cantik. Cantik. Ha, jangan lama-lama. Iko kita nak buru-buru iko. Kelak ambo itu, kelak tidak dapat itu, apa? Kartu undian. Duduk di atas kursi korupsi kau. Ha. Ko ado galo ko, bedak ambo ado. Mana, mana sanggul dulu, sanggul. Sanggul. Iya. Ha, ko ha. Kau urung-urung ikat rambut. Mana karetnya? Kita ikat rambut. Itu ada dulu. Galon. Ayo. Wah, ngapa, apa panas? Siko ada tempat lain. Tempat anjing. Wah, ngapa? Ngapa ko tempat anjing? Enggak apa-apa, anjing aku lah jinak. Pindah situ aja malah. Pindah, iya, pindah, pindah, pindah. Pindah tempat lain. Apa tempat anjing nggak jadi kita salon? Tempat anu kau. Bikin ambo yang elok. Pokoknya menang ya. Harus menang. Ambo harus menang. Wah, siapa iko? Wah, ambo lah, apa, ambo lah siksa ambo jangan kau. Kemarin ada lagi ke sini mau ikut juga. Jangan hanya ikut aja kalah, kalau ngikut kalah. Ketemu kemarin ini katanya, "Ke mana?" "Itu mau itu persyaratan," katanya. Oh, cuma mengikut. Oh, tidak mungkin dia menang. Persyaratan apa? Apa aja persyaratan keceknya? Kartu keluarga keceknya. Kartu keluarga, mana mau bisa kartu keluarga itu? Kartu vaksin harus. Kalau nak ikut kontes tuh harus ada vaksin tiga kali. Nak kau ikut? Ha. Elok ambo ya, kau dak ado ke situ, dak ado. Dak boleh senang dulu, nanti itu gagal yo. Kau jangan kau. Elok ambo kau bikin. Elok. Awas kau dak elok ya. Tidak, tidak, tidak melek, tidak boleh lihat. Iya, mejam, mejam. Mejam. Weh. Kalau bisa mejam selamanya ya. Weh, jangan, mati ambo kelak kau icak iko. Ambo kelak nak ikut itu dak, kelak ambo dapat piala kan? Piala. Yo. Piala tu ambo nak pajang kelak. Lol. Ngapa icak iko? Ngapa ambo lah? Lah cak dulu. Tidak boleh suara lah. Lah tapi cak mana tidak bersuara ambo tidak boleh. Kan ambo tuh harus bersuara. Kalau orang nanyo, siapa namo? Namo siapa? Ya, cak itu. Weh, weh, cocok. Cocok sakit ninyo. Ngapa lagi ya, yo? Dia maju. Oh, coba lu temukan. Kenapa temukan ni kau? Hei. Macam mana salon kau ko ah? Ambo kelak kalau ambo menang, kelak ambo kasih kau duit, kasih aja yang cantik-cantik ambo. Nah, elok perasaan ambo ko, sebelah kanan ko lah berat kini ko ha. Mungkin iko sanggulnya, efek sanggul dak? Yo, efek sanggul, sanggulnya 1 kilo satu. Wah, alang ke beratnya. Ha, kau iko ya, kelak kalau kau nak nonton ambo, kau nonton ya lewat Facebook. Ambo lihat masa depan situ. Lihat ambo kelak ha. Weh. Weh, elok, nyaman perasaan ambo ha. Jangan itu, buka itu dulu ya. Jangan buka mata. Yo. Ambo lah buka. Dak boleh. Weh, gagal nanti. Weh, jangan lah. Jangan sampai gagal. Ambo nak ikut kontes ko ado yang ambo ikut kejar. Ado dananyo kelak. Dana untuk waria. Ambo dapat. Apa persyaratan kau mau ikut? Ikut harus persyaratannya berjenis perempuan. Tapi ambo dak perempuan yo. Hah? Jangan tuh kecek lah. Kecek aku perempuan lah, yo, kalau orang nanya. Nah, perempuan terus harus cantik, harus lincah, harus pintar. Cak Ibu Kartini tuh. Tahu kau Ibu Kartini pahlawan tuh? Tahu. Cak itunya, Pak. Ndak usah buka mata dulu ya. Ambo taruh satu syaratnya ya. Yo. Iko kalau tidak ambo taruh dewek, perasaan ambo ko, kelak gagal ambo tidak dapat nomor. Ha, ko. Ai, perasaan ambo elok ko. Ha, kau taruh di mana kembangnya? Itu taruh atasnya dulu. Woi, jangan, berdarah lah ko. Tidak, dia maju. Ngapa sakit ya kau deh? Tidak boleh, tidak usah itu ya, buka mata dulu ya. Bedak kau tadi mana? Bedak apa tuh? Iya, tajin. Tidak bisa nengok. Hai, kau tutup ko. Mana, mana? Mau bedak dewe ya? Kau dak ada bedak? Tidak. Mana bedak kau? Pakai bedak dikit ya. Kau dak ada bedak apa? Tidak. Ambo cari bedak ambo dulu ya. Oh iya nih anak, ambo tunggu siko ha. Biar tambah cantik ya. Ya, ya. Tidak kau udah tambah bedaknya tidak? Tambah, tambah, tambah. Ambo nunggu ya. Mejam, tidak boleh buka mata ya. Tidak boleh buka mata. Sampai ke jam berapa iko? Selamanya. Wah, jangan selamanya. Ha. Jangan lama-lama ya. Hey. Jangan buka mata yo. Hah? Belum ambo buka. Iya, belum, belum, belum. Buka. Iya. Cermin tidak boleh juga, nanti rusak. Oh, dak ado cermin, kau dak ado. Macam mana mau nengok kecantikan ambo? Iya, maju yo. Ngapa mau bergaya kau? Itu dong pandangan kau. Weh, jangan, apa dong pandangan. Macam mana ambo dak boleh nengok? Oh. Elok, Mak? Elok, tengok cermin dulu, jangan buka mata. Apa cak makanan kambing baunya, weh. Tidak. Tidak nih, weh. Buka mulut, weh. Jangan lah. Kau. Dah jam berapa ko? Udah? Dikit lagi, dikit, dikit. Nah. Itu minta itu atap nih, ko. Apa pakai atap? Wah, ini lo, ambo. Iya. Itu boleh bisa kata. Cermin belum juga ya, jangan cermin dulu ya. Kalau orang tanya siapa yang rias, jangan bilang Repel ya, bilang Wahyu. Macam itu. Iya. Apa kau tidak nak nama? Tidak, tidak, tidak. Perintah. Kelak ambo jual nama kau. Mana HP ambo tadi? Jangan cermin, jangan cermin ya. Enggak boleh HP. Kakak, kau pegang HP ambo ya. Nah, semua benar kau menang nanti itu bayar ambo ya. Dia bayar. Iya. Akhirnya ambo dapat kakak. Kalau ambo dapat juara, ambo dak sia-sia kan. Lah dandan salon Repel. Tapi nyo ngapo nyo ngecek dak boleh ngecek nyo yang dandan? Ngapo nyo curiga? Idak, ambo dak ngecek Wahyu yang dandan. Wahyu tambah nyo jelek. Repel ambo ngecek. Kartini kita siap mengikuti kontes-kontes wanita cantik. Nah, tapi di mana lokasinya yo? Ngapa ambo lupo, HP dak boleh, Repel pegang. Ambo dak boleh ngaco, dak boleh befoto. Mano?